30 रुपया को? भैया, हम गांव का है, जेको मतलब कई तम हमें ठगोगा? थोड़ा हिसाब से लगा लो, हम तीन गिलास ले लांगा। जितेन भाई, अपन गांव से बाजार करवे यहाँ आया, ओसे पहला कईं ना कईं खा पी ला नी यार। हाँ, खा लांगा नी। अरे अजय। हाँ? अपन तो असो करा, सांटा को रस ही पी ला नी। हाँ यार, चलो, चलो। चल, चल। हाँ भैया होन, क्या चाहिए? क्यों भैया, सांटा को रस एक गिलास कितना को दियो? सांटा को रस? यो कई हुए? अरे, गांव की भाषा में मत बोल, सिटी की भाषा में बोलनो पड़ेगो, जैसे सूझ पड़ेगी इनके। अरे भैया, एक गिलास गन्ना को रस कितना को दियो? अच्छा, गन्ने का रस चाहिए, ऐसा बोलो ना। गन्ने का रस एक गिलास 30 रुपए का है। 30 रुपया को? भैया, हम गांव का है, जेको मतलब कई तम हमें ठगोगा? थोड़ा हिसाब से लगा लो, हम तीन गिलास ले लांगा। अच्छा, तीन गिलास लोगा तम? तो एक काम करजो, तीन गिलास का 85 रुपया दे दीजो। 85 रुपया? जितेन भाई, 85 रुपया? यार, 85 रुपया होय कितना? जितेन भाई, म्हारे ऐसो लगे 85 रुपया बहुत होता होएगा। भैया, तम तो यो 100 को नोट पकड़ो और इनमें चुपचाप हमारे यानी तीन गिलास सांटा को रस दे दो। गांव का है, जेका मतलब ठगेगा हमारे। अरे भैया, ये तो ज्यादा हो जाएगा, मैं तो तुमसे 85 रुपये ले रहा हूँ। भैया, हम तो 100 रुपये ही देंगा और इने 100 रुपया में चुपचाप तीन गिलास भर के दे दो हमारे। ठीक है भैया, जैसी तुम्हारी इच्छा। लो, बैठो तुम। अरे गोलू, इनका तीन गिलास लगा दो। जितेन भाई, नींबू, एक नींबू बाजार में 5 से 10 रुपया को आई है। अरे सेठ जी, ओमें नींबू धर रिया है और एक नींबू बाजार में 5 से 10 रुपया को आई है, तम 10 रुपया ओका मत जोड़ लीजो नींबू का। अरे भैया, नी लांगा पैसा, हमारी तरफ से यो फ्री डाला है हम। अच्छा, फ्री में डालो है? हाँ, फिर ठीक है। क्यों रे, कई हुयो रे? अरे जितेन भाई, नींबू तो उनकी तरफ से फ्री में डाले हैं। अच्छा। तो जितेन भाई, अब एमें ई शक्कर डालेगा कई? अरे ढोर, यो सांटो मीठो रहे और शक्कर एकी ही बने है। अच्छा। जितेन भाई, इनने तो बर्फ डाल दियो। ओह नो! क्यों सेठ जी, उनने तो बर्फ भी डाल दियो, कई बर्फ का पैसा जोड़ोगा कई? अरे म्हारा भैया होन, तमारा हाथ जोड़ूं, म्हारी तरफ से सब फ्री है, तम तो यहाँ बैठ जाओ, तमारो रस आने वालो है। सब फ्री? सेठ जी, मतलब ये तीन गिलास भी हमारे फ्री में दोगा तम? अरे हट, यो गिलास फ्री थोड़ी नी है, एमें जो सामान डालियो वो फ्री है। अच्छा, ऐसी बात है। ठीक है भैया, हम यहाँ बैठा। जितेन भाई, आ जाओ, अपन बैठा यहाँ। आओ। लो भैया, तुम्हारे दो गिलास। दो गिलास? अरे भैया, हमारो तीसरो गिलास कहाँ है? अरे, पहला दो गिलास तो पी लो, लाऊं तीसरो भी। लो भैया, तुम्हारा तीसरा गिलास। जितेन भाई, तम पी लो, मैं तो धाप गो अबे यार। मैं भी धाप गो यार, तू पी ले यार, म्हार से नी पिवाय यो। अरे जितेन भाई, पी लो यार, तमी। अरे, मैं अभी घर से रोटी खा के आयो थो यार, म्हार से नी पिवा रियो यार यो। फिर कई करा यार इने गिलास को? जितेन भाई, अपन एक काम करा, इने तीसरा गिलास के ढोल ला। अपना कां का पैसा लग्या, उल्टो इने सेठ को नुकसान होएगो। अरे भैया, तमने ये तीसरो गिलास क्यों फेंक दियो, कई मक्खा वक्खा गिर गया था कई एमें? अरे भैया, माखो आखो नी गिरो थो, और तमे कई करनो, हमारो तीसरो गिलास, हम ओके फेंका चाव पिया। जितेन भाई, देखो लगी सेठ के मिर्चा, अपन ने ओको एक गिलास को नुकसान करा दियो नी। लो आओ, चलो। अरे क्यों भैया, ये ग्राहक कई पागल आगल था कई? अरे ये पागल होय या कई भी होय, मगर ये 85 रुपए की जगह म्हारे 100 रुपए देके गया। अरे भगवान, असा ग्राहक रोज दे दिया कर म्हारे, ताकि म्हारी दुकान अच्छी चले। जितेन भाई, गांव वाला समझ के अपने लूट रियो थो वो, पर अपन भी नी, 100 रुपया में तीन गिलास जूस ले लियो। अने अपन ने भी दो गिलास पिया और एक गिलास ढोल के ओको नुकसान करिया है वो अलग। हाँ। हेलो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर इस घंटी के आइकन पर क्लिक करें और ऑल सिलेक्ट करें हमारी वीडियोज़ सबसे पहले देखने के लिए। और साथ ही कमेंट करना ना भूलें।